مہر صاحب، ماشاءاللہ نا شاعری نن بننگ ٹی، ننے بھاز خوشی مننگ ٹی۔ جی۔ بایدے کہ دا شاعرات ننے، شعرات مالو بنفیسہ، بھاز ہوئی آن پد۔ خیر، دیر آئے درست آئے، ماشاءاللہ بنگن تا خوشی مننگ ٹی۔ منت وار۔ تو ہرا شاعرات نے تینا علاقہ نا زیگ نا تعریف ءِ شعر نا انداز اٹ ننے بنفیس، اوکا علاوہ کہ ارے جھالاوان نا یا سراوان نا دا پار ایپار نا مشک اخس ئسو۔ جی۔ اخس کہ خوبصورت انداز اٹ اوفتا بیان ءِ کریس شعر شاعری ٹی۔ تو انتہائی ننے خوشی مس و معلومات بھی مس ننے۔ جی۔ تو داسہ کنے لگک کہ او شاعری آن بھاز ای متاثر مسٹ۔ مہربانی۔ نی کنے دا پار کہ نی دن نا شاعری آن متاثر اس؟ سائیں، ای تو کل آن مست شہنشاہ غزل براہوئی نا غالب محمد اسحاق سوز براہوئی۔ واہ۔ ای اسٹ اونا شاعری آ متاثر اٹ۔ ارٹمیکو نمبر آ علامہ جوہر براہوئی صاحب۔ ایہن تو الحمدللہ ننا براہوئی زبان ٹی شاعر بھاز گچین ءُ۔ ہر کہ ارے درخت نا میوہ نا مزہ جتا ءِ، ہر چک ئنا بال ئنا انداز جتا ءِ۔ توار تہ جتا۔ توار تہ جتا۔ ٹھیک ءِ نا؟ لیکن دافتے ٹی ہچو کمی اف۔ لیکن ای زیادہ متاثر اٹ، یعنی ہندا ارا بندغ نا شاعری۔ صحیح۔ اچھا، مہر صاحب دا پارک کہ ننا دا پوسکن آ نوجوان طبقہ ءِ۔ جی۔ دافتا اخس نی متاثر اس، اخس پر امید اس؟ سائیں، دافتا بھی بھاز متاثر اٹ۔ کنا ہم نام ئس ارے، عالم دین ئسے، مولوی سے۔ ماشاءاللہ۔ نال ٹی ءِ، او ننا مالو کہ ارے انت ٹی ءِ، تنظیم ٹی ئس، جہلاوان ادبی کچاری ٹی ننا کہ ارے انت عہدیدار ئس اسکہ۔ ننا کہ ارے چیئرمین اسکہ مولانا مہر زاہد نالوی، اونا بھی پن مہر اللہ۔ ٹھیک۔ ہاں، ٹھیک۔ اونا قلمی پن یعنی مہر زاہد نالوی۔ او بھی الحمدللہ اوڑا بھی امید بھاز ءِ۔ اوکا پد ننا جند ئنا تنظیم نا، جہلاوان ادبی کچاری نا سنگت آک اریر، اشرف ادیب صاحب، ورناؤ شاعر اسے، اسٹوڈنٹ اسے، خلیل تابان، اوکا پد کہ ارے ادیر سلام ناز، طاہر ایاز فاروقی، حفیظ خاکسار، بھاز ماشاءاللہ گچینو گچینو یعنی کہ بہترین پین بھی جوارو شاعر۔ شاعر عظمت ندیم یا زسنا او، پروگرام ٹی شامل عظمت مسنے۔ ندیم ایلم ارے خیال جی، او ارا کتاب تہ او نوشتہ بھی مسنے۔ دا وخت ای صاحب کتاب ءِ۔ او صاحب ارا کتاب تہ، او ارا کتاب تہ تیار ہو۔ جی، ارا کتاب تو تیار ہو، جی۔ ارٹ کہ ارے اونا صحیح۔ مونا بسنو۔ الحمدللہ اونا بھی شاعری سے اچھا، فکر ہو گچینو۔ مہر صاحب ایلو ہیت دادے کہ فرض کر نثر ءِ، نثر ٹی آسان لگک، عام ءُ بندغ اس بھی نثر اٹ تینا ہیت ءِ بیان کننگ کیک۔ جی بالکل۔ تو شاعری ٹی ولا گڑا نما ہمو اصطلاحات آکو، ٹرم آکو جی۔ کہ ردیف، بحر، خبر اف وزن نم پارے، انت پارے، جی دائے۔ بالکل۔ دا کل تو ہرا ولا فکر ءِ ہم ہرا تیرے نم موڑے، دا فکر ءِ برجا کننگ بھی بھلو جنجال اسے۔ تو سائیں شاعری است تو دادے کہ سخت ءِ، ٹھیک ءِ نا؟ داٹی ہرا ہیت آتے کریس، کل گڑا تا خیال ءِ تخوئی تمک۔ صحیح۔ ٹھیک ءِ نا؟ اول کل آ مست کہ ارے شاعری نا اولیکو اولیکو ہرا گڑاک اریر او ردیف قافیہ ءِ۔ ہرا پوسکن آ شاعر شعر لکھک تو او اول کوشش کیک تینا مطلب ردیف قافیہ ءِ جوڑ کننگ نا۔ دانا مثال انتے؟ ردیف قافیہ ہرا کہ ارے دا شعر ٹی کہ ارے ملوک آ انتاک مریرہ۔ ملوک آکو آخری کو لفظ آک ملرہ۔ ہاں، آخری ٹھیک ءِ۔ کو نیام ئنا، ٹھیک ءِ نا؟ داسہ داڑے فرض کہ ای شعر اس لکھاونٹ، براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔ ہاں۔ ثقافت ٹی ارے کل آ ننا دستار زیبا ءِ۔ جی، داسہ داڑے زیبا ءِ، زیبا ءِ۔ زیبا ءِ، زیبا ءِ، دا مس ردیف۔ ٹھیک ءِ۔ ٹھیک ءِ؟ ہاں۔ گفتار، دستار، فرض کہ لنگار، سنبار، رفتار، ٹھیک، خضدار، ٹھیک۔ دا دانا قافیہ۔ دا قافیہ آکو۔ جی، جی، جی۔ اچھا، ولدا گڑا، انتے تہ، دا متوس ولدا وزن تا برابر مفک او؟ بس اول دافتا خیال ءِ کروئی۔ ہاں۔ اوکا پد کہ ارے ولدا شاعری نا ارٹمیکو بھلا بشخ ارے بحر وزن۔ اچھا، وزن ءِ۔ وزن ہمو گڑا ءِ اسٹ ئس ہر کسر ئٹ کائک۔ ٹھیک ءِ۔ اودے ہچو پریشانی مفک، او اسہ رنگ ئٹ کائک۔ اسٹ ئس بے کسر کائک۔ خل تیٹ، مش تیٹ، کینڈوا تیٹ، جھرا تیٹ، گڑا او اخس خوار مریک۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ کسر والا ہندن سمجھ کر کہ تینا برابر حساب ئٹ کائک، بے کسر والا خوار مریک۔ اچھا، گڑا داٹی وزن نا ہندا گڑا ءِ، ہاں۔ داٹی کرے لفظ آک ہندن سمجھ کہ کسر ءُ نا زبان ٹی، نا دوی ٹی او ہندن ادا مریرہ اور نے ہچو مشکل مفک دافتا پاننگ آ۔ پاروکا بھی مزہ تیک اور بنوکا بھی مزہ تیک۔ بنوکا بھی مزہ تیک۔ اگر نہ۔ بحر وزن متو ہاؤ۔ تو گڑا بہرحال اچھا، ردیف قافیہ مسر بھی صحیح ءِ، گڑاس پوسکن آ شاعر آک، او نن دا گڑا ءِ بھی پاپنہ کہ بھئی نن بحر وزن نا فل ماہر ان، نن دا اسکان سمجھہ کہ سکھنگ نا سلسلہ ٹی۔ صحیح۔ اچھا، ردیف مسک، وزن مسک، جی ہاں۔ بحر مسک، ٹھیک ہے۔ تو اسہ شاعر اسے پوسکنو دا گڑاتا کوشش کیک عمل کننگ نا، مننگ کپک یا تہ یا تپک داسکان ہمو ہیل کننگ نا مرحلہ ٹی، اودے گڑا آزاد شاعر پانہ؟ جی، آزاد او شاعری۔ بالکل آزاد شاعری، اور او تینا ولدا تینٹ بریک، اسٹیج آ بھی پائک کہ بھئی، طالب اسے اٹ پوسکن سکھنگ ٹی، ہاؤ۔ اور ای منہ شعر لکھانٹ پنوکو یا دا گڑا، تو مون اخکو بیچارہ اور تولوکا بندغ آک ہرا کچاری ٹی اریر، شاعر آک بیچارہ کہ بھئی، دا پوسکن سکھوکو اسہ طالب اسے۔ اچھا، وخت اس ہندن مریک کہ پاریس کہ بھئی، ردیف ءِ، بحر ءِ، وزن ءِ، دا کلو۔ جی۔ لیکن اسہ خیال اسے، ولدا دافتا انتے، خیال ءِ تخاس تو ہمے خیال، ہمو سوچ جوڑ مفک۔ ہاں، او مطلب دا وزن سوچ نا امر جوڑ کیرے نم۔ وزن نا خیال ءِ کریس تو مطلب، خیال ہندنو گچینو گڑاس خیال مریرہ، تو بھلا شاعر، ادیب آک اریر و او خیال ئنا اہمیت ءِ تخرہ۔ او گڑا وزن نا پرواہ ءِ کپسہ۔ پائے بھئی، وزن ہندنو گڑاسے خیال ایلو ای افک۔ صحیح۔ خیال ہنوکو گڑاسے، وزن بروکو گڑاسے۔ وزن ءِ نی ہلنگ کیسہ ولدا، خیال اسیکہ ہنا ولدا چھٹا۔ یعنی ہمو شعر ٹی انت مقصد اسے، خیال ہمودے۔ خیال ہمودے۔ گڑا او تینٹ یعنی اعلان کیک تینا مہالو شعر نا اولی ٹی کہ بھئی، وزن نا پابند افک، ای خیال ءِ ہلکنٹ تو وا داٹی ہچو حرج افک۔ اچھا، نی علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور مرزا غالب اسکو دافتا شاعری خوانانو رینو؟ جی، گڑاس مطالعہ کرینن، بھاز او بھی خیال ءِ وخت ہاں، او بھاز، خیال نا وجہ آن دا وزن آتے بالکل، بالکل۔ نظر انداز کرینو؟ او بھاز خیال، یعنی اہمیت خیال ءِ تسنو، جی۔ وزن نا بھی خیال ءِ کرینو۔ ٹھیک، ٹھیک، وزن تو ٹھیک، اوار۔ ٹھیک، ٹھیک۔ بغیر وزن آ کہ ارے، گڑاس شاعری کرینو، ہاؤ۔ باقی ہیت دادے اکثر و وزن ءِ اہمیت تسنو۔ صحیح۔ تو داسہ ننے انت اس بنفسہ نی پوسکن؟ جی، داسہ ای اسہ خلقی و غزل اس بنفیوہ۔ جی ہو، خلقی و بنفسہ نی شعر اس۔ جی ہو۔ بالکل۔ جی مرے تہ۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔ واقعی۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ننا گفتار زیبا ءِ۔ ثقافت ٹی ارے کل آ، ننا دستار زیبا ءِ۔ واقعی، واقعی۔ سائیں، ارے ہندن؟ حقیقت ءِ، بالکل، ہاں۔ داٹی ہچو شک اس۔ ننا سواریک مہاریکو، ننا بگا قطاراٹو۔ ننا سواریک مہاریکو، ننا مست ئنا سواریک ہندا۔ ہندا مسنو۔ ننا بگا قطاراٹو، ننا ہلی و گھوڑو نا ہمو رفتار زیبا ءِ۔ واہ، واہ۔ ثقافت ٹی ارے کل آ، ننا دستار زیبا ءِ۔ زیبا ءِ۔ زمینداری و میژداری، ارے پیشہ ننا تینا۔ واقعی۔ ننا باوہ پیرہ غاتا پیشہ غاک ہندا پیشہ مسنے۔ مسنے، ہو۔ ہندا ارٹ مسنے۔ جی ہو۔ زمینداری و میژداری ارے پیشہ ننا تینا، ننا بزغر شوان آتا اخہ شوتار زیبا ءِ۔ واہ۔ مش تیٹی ہرا شوتار ءِ خلیرہ، پین خلیرہ۔ مزہ سے اونا، ہاں؟ بالکل، ہنانٹ ای کڑی آتون جی، ملانٹ، اوفتا بالکل۔ شوتار ءِ بنگنٹ۔ زمینداری و میژداری ارے پیشہ ننا تینا، ننا بزغر شوان آتا اخہ شوتار زیبا ءِ۔ گدان ہیزک و جھلک تو ہرک زیبا غا گندارے۔ گدان ہیزک و جھلک تو ہرک زیبا غا گندارے۔ پنیر خروال خاسن تو عجب سنبار زیبا ءِ۔ خوراک تا سادہ بھاز براہوئی مزیدار۔ نن ارین سنگت، ننا گفتار دستار زیبا ءِ۔ زیبا ءِ، گفتار زیبا ءِ، ہو۔ صفت کپہ ننا مونا کلاشن کوفی نی تینا۔ صفت کپہ ننا مونا کلاشن کوفی نی تینا۔ سلاہ تیٹی خنوس کل آ ننا رغدار واہ، زیبا ءِ۔ واہ، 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 براہوئی واہ۔ نن ارین سنگت، واہ، منت۔ ہندا جواب رغدار اس نا، دورہ کیسہ۔ رغدار نا سائیں شوئی خنانٹ۔ بالکل خنانٹ ہاں؟ تو، بالکل ننا ثقافت ءِ ہاں۔ مست ئنا توفنک ئسے۔ اونا واہ، کنداغ، پیراک استعمال کرینو۔ اونا زیبائی اخس در شو ئس۔ ہاؤ۔ ہاں؟ صفت کپہ ننا مونا کلاشن کوفی نی تینا، سلاہ تیٹی خنوس کل آ ننا رغدار زیبا ءِ۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔ ثقافت ٹی ارے کل آ ننا دستار زیبا ءِ۔ مونا لکھانٹ، ارے جنت نا ٹکر اس ننا زیبا غا جہلاوان۔ واہ۔ ارے واہ۔ جنت نا ٹکر اس ننا زیبا غا جہلاوان۔ کرخ زیدی و زہری وڈھ ننا خضدار زیبا ءِ۔ اوئے، اوئے، اوئے۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار پورا زیبا۔ چار تحصیل ءِ تحصیل ایسس۔ جی سائیں، بند ہتو کریس۔ ای ہو، تن۔ جی ہو۔ مقطع بندے تہ۔ جی مرے۔ زبان و قوم نازف ہم براہوئی مہر نی ہڑدے۔ واہ مہر صاحب۔ زبان و قوم نازف ہم براہوئی مہر نی ہڑدے۔ ننا تاریخ زندہ ءِ ہم ننا کڑدار زیبا ءِ۔ ضرور، ضرور۔ براہوئی نن ارین سنگت، ننا گفتار زیبا ءِ۔ ننا دستار زیبا ءِ۔ ثقافت ٹی ارے کل آ ننا دستار زیبا ءِ۔ واہ، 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 زبردست۔ منت۔ بھاز جوان شاعری، بھاز جوان شاعری۔